Disfala stadi hem kam from Save lo Baibel blo Yu, and nem blo disfala stadi Galesia. Fes taem nao, introdaksin. Long Aposel sapta 13 and 14, yumi ridim stori blo Aposel Pol, long taem we hemi visitim pipol long Galesia. Dis taem, ples ya hemi long pat long kantri oketa kolem Teki. Pol hemi pris abautim Jisas Kraes we hemi dae on top lo kros, and hemi laef bak moa. Plante pipol i bilif long Jisas Kraes. Oketa i stat fo kam tugeta fo wosip and lanem moa abautim disfala gud nius. Bat bihaen, Pol hemi lusim Galesia. Samfala Kristian Ju oketa i kam. And oketa i tok olsem: Fo trastem Jisas bae hemi no mekem yu fo stap stret wetem God. Oketa mas kipim oketa loa and spesel dei blo oketa Ju tu. Samfala tisa i wande fo mekem oketa fo kate. Oketa i talem se Pol hemi rong ya. Nao Pol hemi herem dat disfala gud nius abautim Jisas, hemi bin sens. Bat Pol hemi barava save dat gud nius we hemi prisim ya, hemi kam from God. So hemi kwiktaem raetem go leta fo stretem rong tising ya. Oketa tising blo Pol i garem plante klia strong toktok fo lidim yumi pipol. Oketa Kristian i no nid nomoa fo kipim oketa loa blo Ju. Kate, hemi no mekem yumi fo kamap pipol blo God, bat niufala laef yumi garem lo Jisas Kraes nao, hemi nao mekem yumi fo kamap pipol blo hem. Holy Spirit hem soem oketa Kristian hao fo stap olsem pikinini blo God, folem wei blo kros. Kraes nao hemi dae fo mekem yumi fri. Galesia, Study 1. Reading fes taem from Galesia sapta 1, ves 1 and 3 and 5. Hem tok olsem: Mi Pol, we Jisas Kraes and God Dadi blo yumi i mekem mi kamap apostel. Oketa pipol i no susim mi o mek tambu lo mi olsem. Nomoa. God hu hemi mekem Jisas fo laef bak moa from dae, hemi nao hemi duim. Letem kaenfala lav and pis blo God Dadi blo yumi and blo Jisas Kraes Masta blo yumi hemi stap wetem yufala. Letem evriwan oketa mek hae long God olawei nao. Amen. Kwestin 1. Hu nao kolem Pol and mekem hem fo kamap olsem apostel? Kwestin 2. Wanem nao yu save abautem disfala wod ya, kaenfala lav blo God? Next reading, Galesia 1 and ves 4. Kraes hemi letem hemself fo dae fo finisim oketa sin blo yumi, mekem yumi fri from disfala ravis wei blo wol ya. Long wei ya nao hemi duim wanem God Dadi blo yumi hemi laekem. Kwestin 3. Why nao Kraes hemi dae fo yumi? Kwestin 3B. Disfala dae blo Kraes, wanem nao diswan hemi minim lo yu? Kwestin 4. Serem tingting blo yu. Why nao yumi mas presem and tok tangkiu lo God olawei? Nada reading moa. Galesia sapta 1, ves 6 and ves 7. Hem se olsem: Mi sapraes tumas nao long wei we yufala kwiktaem nomo fo lusim God, hu hemi kolem yufala long kaenfala lav blo Kraes. And distaem yufala tane go fo foloem difren kaen tising we oketa kolem gud nius. But no eni difren gud nius hemi barava stap ya. Samfala pipol nomo oketa spolem tingting blo yufala taem oketa laek fo sensim olabaot Gud Nius blo Kraes. Kwestin 5. Serem tingting blo yu lo wanem nao disfala Gud Nius hemi minim. Kwestin 6. Wanem nao oketa laea tisa i duim? Kwestin 7. Long John sapta 14 ves 6, Jisas hemi sei, hem nao hem rod fo yumi save lo hem an fo kasim hem. Waswe, yu tingim hemi tru samting? Diskas diswan wetem grup blong yu. Kwestin 8. Wanfala riding fo dat, Galesia sapta 1 ves 8 an ves 9. Bat sapos eniwan hemi talemaot tising wea hemi difren from Gud Nius mifala talemaot long yufala finis, hemi fitim nomoa fo hemi go lus long hel. Mifala talem moa distaem wanem mifala talem finis bifoa. Sapos eniwan hemi talemaot tising wea hemi difren from wanem yumi biliv finis, hemi fitim nomoa fo hemi go lus long hel. Kwestin 8. Tingting an tok raonem samfala wei wea pipol i save trae fo sensim disfala Gud Nius long tudei. Kwestin 9. Wanfala riding fastaem, Galesian 1 ves 10. Hem tok olsem. Waswe, mi trae fo mekem olgeta pipol tok hapi long mi? Nomoa. Mi trae fo mekem God hemi tok hapi long mi. Yufala tingse mi trae fo switim olgeta pipol nomoa ya? Bat sapos hemi tru wea mi trae fo switim olgeta pipol nomoa, hemi had tumas fo mi stap wakaman blong Kraes nao ya. So kwestin 9. Wanem nao Pol hemi trae had fo duim? Kwestin 10. Hao nao yumi mekem God hapi? Fo kwestin 11, wanfala riding fastaem. Aposol sapta 9 ves 1 an den ves 3 kasim 6. Distaem olgeta long Baebol tu ya olgeta kolem Pol nem blong hem Saul yet. Bat bihaen lelebet hem jenjem nem blong hem go fo Pol. Nao Saul hemi gohed fo tok strong yet fo spoelem an kilim dae olgeta disaepol blong Masta. Nao Saul hemi wokabaot go an taem hemi kakam kolsap long bigfala taon long Damaskus, seknomoa, wanfala laet long skae hemi saen olabaot raonem hem nao. So hemi foldaon long graon an hemi herem wanfala toktok hemi sei, "Saul, Saul, waswe nao yu gohed fo meksave long mi?" An Saul hemi askem olsem, "Yu hu nao ya, Masta?" An hemi ansarem hem an hemi sei, "Mi Jisas ya. Mi nao yu gohed fo meksave long mi. Bat yu getap nao an yu go kasim taon ya, bae wanfala man hemi talem yu wanem yu mas duim bihaen." Kwestin 11. Hao nao Pol hemi kamap wanfala Kristin? Fo kwestin 12, wanfala riding, Galesia sapta 1 ves 11 an 12. Olgeta Kristin fren, mi laek fo yufala save dat Gud Nius wea mi talemaot ya hemi no samting wea hemi kam from man nomoa. Mi no herem kam long eni man, an no eni man tu hemi tisim mi abaotem. Bat Jisas Kraes nao hemi somaot disfala Gud Nius long mi. Kwestin 12. Hao nao Pol hemi risivim disfala Gud Nius wea hemi prisim go long olgeta pipol long Galesia? Kwestin 13. Riding hem kam from Galesia 1 ves 13 an 15. Yufala herem finis nao wanem mi bin gohed fo duim taem mi stap yet long wei blong olgeta Jiu. Mi waka had tumas fo mekful long olgeta long sios blong God, an mi trae fo barava spoelem sios nao. Bat from kaenfala lav blong God, hemi siusim mi taem mi insaed long bele blong mami blong mi yet, an hemi kolem mi kam fo waka fo hem. Kwestin 13. Tokabaotem wat kaen laef nao Pol hemi stap long hem bifoa hemi kamap wanfala Kristin? Kwestin 14. Wat taem nao God hemi plan fo Pol bae kamap sevan o wakaman blong hem? Kwestin 15. Wanfala riding long dea, Jeremaea sapta 1 an ves 5. Hem olsem. Jeremaea, taem mi no wakem yu yet insaed long bele blong mami blong yu, mi save long yu finis. Taem yu no bon kam yet, mi bin makem yu fo wanfala spesol waka. An mi nao siusim yu fo kamap profet blong mi, wea bae yu talemaot toktok blong mi long olgeta kantri long wol. Kwestin 15a. Jeremiah hem wan fala profet lo Juda. Wanem nao yu lanem aboutem Jeremiah long dis fala ves we mi just readem finis? Question 15B. Bae mi readem baek moa, Efesus sapta 1 and ves 4. Kraes, hemi letem hem seleva fo dae, fo finisem olgeta sin blo yumi, mekem yumi fri from dis fala rabis wei blo wol ya. Lo wei ya nao, hemi duem wanem God, Dadi blo yumi, hemi laekem. Question 15B. Hao nao dis wan hemi helpem yumi fo save lo calling blo Paul? Question 16A. Waswe, hao nao yumi Christian bae go hed fo folowem gud wei blo Masta nao? Question 16B. Sapos olsem, hao nao dis wan bae mekem laef blo yumi fo diferen evri dei? Talem kam sam fala eksampol. Samari and toktok blo stadi 1. Hem kava Galesia sapta 1, ves 1 kasem 15. Evriting hem aboutem dis fala no eni nara fala gud nius moa. God hemi kolem Paul long dis fala taem. Dis taem nao, hemi garem nem we hem Saul yet, but nem blo hem Paul. And God nao givem hem wan fala mesej nomo fo prisem. Paul hemi wan fala tru fala apostel blo Jisas Kraes. So God hemi givem raet lo Paul fo tok lo olgeta sios blo hem. Fas taem, olgeta Christian ya i bin faendem joy and fridom taem olgeta i putem tras blo olgeta lo Jisas. But Paul hemi sapraes dat olgeta i kwiktaem folowem finis olgeta laea tising. Dis fala mesej blo salvesen, we hemi mekem yumi bilif lo Jisas, hemi laet olsem faea lo hat blo Paul. And hemi bilif dat eniwan hu hemi sensem dis fala gud nius, hemi fit fo stap aot from God olawei nao. Wanem nao tru fala gud nius? Hem olsem, Jisas hemi Kraes, dis fala Mesaia we God hemi bin promisem long taem bifo lo Old Testament. Hemi bon kam and stap olsem man. Hemi hilem and tisem pipol. Hemi dae on top lo kros, and paoa blo God nao hemi mekem hem laef baek moa. Evriwan hu i tane go from sin and trastem Jisas, God hemi mekem olgeta fo stap raet wetem hem. God, long kaen fala love blo hem, hemi kolem Paul long wan fala niu laef, fo duem spesel waka. Dis taem nao, hemi plan blo God long taem bifo taem hemi stat. Waswe, yumi garem strong fala tingting and bilif fo falom Jisas? Waswe, yumi stap fo mekem God, Dadi blong yumi, hemi hapi? Today, God nidim pipol hu i akseptem Jisas long laef blong olgeta, olsem Masta and Lord blong olgeta, fo stadiem wod blong hem, and obeim hem tu. Hemi laekem olgeta pipol hu i kea taem olgeta rong tising i lidim pipol long rong fala wei. And hemi nidim pipol we olgeta trastem paoa blong Holy Spirit fo lidim olgeta evri dei. Save long Baebol blong yu, Galesia, Stadi 2. Kwesten 1. Serem eni samting we hemi enkarejem yu long lesen las taem, long stadi 1. Kwesten 2A. Wat kaen spesel waka nao God hemi bin kolem Paul fo duim? Kwesten 2B. Waswe, yu ting God hemi gohed fo kolem pipol today fo sevem hem long kaen wei ya tu? Yu save givim eni eksampol? Taem God hemi talem Ananias fo go fo hilem ae blong Paul, Ananias hem fraet fo go. Yumi lukim dis wan long Apostle, sapta 9 and ves 15. But Masta, hemi tok long Ananias, and hemi sei, "Yu go. Dis fala man ya, mi nao mi susem hem fo duim waka blong mi. Bae hemi talemaot nem blong mi long olgeta pipol hu i no Jew, wetem olgeta king and olgeta pipol blong Israel tu." Kwesten 3. Wanem nao Masta hemi soem long Ananias abaotem wat nao bae hapen long Paul? Kwesten 4. Wanfala reading fastaem. Meke 2 Korin 11, ves 23 kasem ves 25. Olketa sei olketa nao wakaman blong Kraes. Bat mi nao gudfala wakaman blong Kraes winim olketa. Mi barava tok olsem krangge man. Mi nao mi bin waka had winim olketa. Mi nao mi bin stap long prison plande taem winim olketa. Mi nao olketa bin wipim mi tumas winim olketa. Mi nao bin kolsap dae plande taem winim olketa. Faefala taem nao olketa bikman blong olketa Jiu i bin wipim mi falom hao olketa save wipim man long 39 taem. Trifala taem nao olketa bikman blong Rom i bin wipim mi long stik. Wanfala taem olketa pipol trae fo sutim mi dae long ston. Trifala taem sip hemi rek wetem mifala. An wanfala taem nao mi flot insaed long solwata fo 24 aoa. Plande taem long olketa gogo blong mi, kolsap mi dae long bikfala riva an kolsap mi dae long enikaen man fo stil. Kwesten 4. Hao nao Paul hemi bin searem safaring blong Kraes? Kwesten 5. Hao nao laef blong Paul hemi bin sens bihaen hemi mitim Jisas? Diswan ansa yu faendem insaed long disfala reading, Aposol sapta 9, ves 17 kasem 22. Long samfala dei, Saul hemi stap wetem olketa Kristin long Damaskas. Hemi go stret nomoa insaed long olketa prea haos blong olketa Jiu, an hemi talemaot dat Jisas nao hemi barava San blong God. Evriwan hu i herem toktok blong hem, olketa sapraes tumas, an olketa sei, "Hem nao disfala man wea hemi bin kilim dae olketa pipol hu i prea long disfala Jisas ya. Hemi mekem olsem finis long Jerusalem, an distaem hemi kam long hia fo kasholem olketa an tekem olketa go long olketa hedpris ya. So hao nao ya?" Bat paoa blong toktok blong Saul hemi kamap bikfala moa, an hemi barava somaot klia long olketa pipol blong Jiu long Damaskas wea Jisas hemi barava disfala Mesaea ya. So gogo, olketa nating save talem eni samting agensim toktok blong hem nao. Kwesten 6. Hao nao laef blong yu hemi sens long taem yu kamap Kristin? Diswan hemi kwesten fo yu seleva. Bat searem kam ansa blong yu wetem grup sapos yu willing. Kwesten 7. Reading fastaem, Galesia sapta 1, ves 17 kasem ves 22. An mi no go long Jerusalem fo lukim olketa man hu i aposol fastaem long mi. Nomoa. Mi go stret nao long kantri long Arabia fo lelebet taem, an bihaen mi gobaek moa long Damaskas. Bihaen trifala yia i go finis, mi go long Jerusalem fo lukim Pita, an mi stap wetem hem fo 15 dei nomoa. Bat mi no lukim olketa narafala aposol. Jemes, brata blong Masta nomoa mi lukim. Mi tok tru ya, God hemi save dat wanem mi raetem go long yufala ya hemi barava tru. Bihaen long diswan, mi go long provins long Siria an Silisia. Bat olketa Kristin pipol long olketa sios long provins long Judia, olketa no lukim fes blong mi yet. Kwesten 7. Taem Paul hemi stat fo pris abaotem Jisas, hao nao tingting an aksen blong olketa pipol blong sios long Judia, an waswe nao hem olsem? Kwesten 8. Reading fastaem from Matthew sapta 5 an ves 16. Hem sei olsem: Laet blong yufala hemi mas saen go long olketa pipol, mekem olketa luksave long olketa gudfala samting wea yufala bin duim, an mekem olketa mekhae long Dadi blong yufala long heven. Kwesten 8. Sapos yumi Kristin, hao nao aksen long laef blong yumi fo olketa narafala pipol? Kwesten 9. Galesia sapta 2, ves 1 kasem ves 5. Olketa aposol luksave long Paul. 14 yia bihaen nao, mi go moa long Jerusalem wetem Barnabas, an mi tekem Titus wetem mi tu. God nao hemi mekem klia long mi fo mi mas go. An long wanfala miting wetem olketa lida long sios nomoa, mi talem gudfala long olketa abaotem hao mi bin talemaot disfala Gudnius long olketa pipol hu i no Jiu. Bikos mi tingse nogud disfala waka mi bin duim, an mi gohed yet fo duim, hemi kamap olsem samting nating nomoa. An Titus, hu hemi stap wetem mi, hemi man blong Grik ya, bat olketa lida long sios ya olketa no fosim hem fo kate nomoa. Samfala nara pipol nomoa hu i laea an se olketa i Kristin, olketa nao laek fo fosem hem. Olketa joenem yumi fo faendemaot nomoa hao nao yumi save stap fri, wea yumi joen finis wetem Jisas Kraes. Olketa laek fo mekem yumi fo stap olsem olketa slev blong Lo moa. Bat mifala no falom tising blong olketa lelebet nao. Bikos mifala laekem disfala tru toktok blong Gudnius nomoa, bae hemi gohed fo stap long yufala oltaem. Question 9. Wanem nao hemi hapen insaed long olketa sios? Question 10, hem abaot ves 4 long disfala riding nomoa, bae mi ridim kambaek wantaem moa. So Galesia sapta 2 ves 4. Samfala nara pipol nomoa hu i laea an se olketa i Kristin, olketa nao laek fo fosem hem. Olketa joenem yumi fo faendemaot nomoa hao nao yumi save stap fri, wea yumi joen finis wetem Kraes. Olketa laek fo mekem yumi fo stap olsem olketa slev blong Lo moa. Question 10. Pol hemi raet abaotem fridom wea yumi garem long Kraes Jisas. Wanem nao hemi minim? Question 11. Riding fastaem, Galesia sapta 2, ves 6. Mi no wari long watkaen bikman nao hemi lida long sios. An God hemi no save fevarem eniwan. Bat olketa lida lo sios, hu olketa pipol save tinghae long olketa tumas, olketa no talem mi fo duim eni samting difren moa. Question 11. Olketa watkaen impoten samting nao yumi lanem abaotem God long disfala ves? Question 12. Waswe nao olketa narafala lida i akseptem Pol? Question 13. Riding fastaem, Galesia sapta 2, ves 9 and 10. An taem olketa luksave dat God hemi givim kam disfala waka fo mi, Jemes an Pita an Jon, hu olketa olsem bikfala lida, olketa sekhan wetem mitufala Banabas fo somaot dat olketa hapi fo waka tugeta wetem mitufala. Mifala agri wea waka blo mitufala Banabas hemi fo go lo olketa pipol hu i no Jiu, an waka blo olketa hemi fo go long olketa Jiu. Ves 10. Olketa askem nomoa fo mitufala mas tingim olketa pua pipol lo Jerusalem. An diswan nao mi barava trae had tumas fo duim ya. Question 13. Wanem nao disfala ves ya i tisim yumi abaotem hao fo waka fo God? Question 14. Waswe, yu ting se olketa Kristin long tude should rimembarem olketa pua? Givim samfala rison. Samari an toktok blo stadi 2. Pol hemi mitim Jisas lo rod taem hemi go fo Damaskas. Hemi bin stap wetem olketa Kristin long datfala taon fo samfala de. Hemi no go long Jerusalem fo joen wetem olketa narafala aposol, bat hemi go lo Arabia fastaem. Maet long datfala taem nao, God hemi som Pol dat disfala Gudnius nao bae hem prisim gogo kasem taem hemi dae. Plande pipol i bin save lo Pol olsem hemi wanfala strik Farasi, hu hemi bin mekem olketa Kristin fo fraet an kilim dae olketa tu. Taem olketa i lukim laef blo Pol hemi barava sens, olketa i sapraes tumas an preisim God. God nomoa save sensim laef blo kaen man ya. Long datfala taem wea Pol hemi sens, God hemi sendem wanfala strongfala Kristin hu i biliv lo God, wea nem blo hem Ananaeas, fo go prea wetem hem. God hemi talem Ananaeas dat hemi garem wanfala spesol waka fo Pol fo duim. Baebae hemi tekem mesij blo salvesen, wea yumi biliv lo Jisas, go lo olketa pipol wea i no Jiu. Diswan hemi minim Pol bae safa fo Kraes taem hemi tekem disfala mesij ya go lo olketa pipol ya. Evriwan mas safa. Safaring hemi tru samting lo laef. Yumi mas luk go lo Jisas taem olgeta samting ya i kasem yumi, bikos Jisas hemi stap wetem yumi. Evritaem hem nomoa bae helpem yumi fo karem hevi blo yumi. Pol hemi safa tumas, bat hemi gohed nomoa fo luk go lo God. Pita, Jemes an Jon, trifala prisim gud nius go lo olgeta pipol blo Jiu. Pol hemi prisim tu barava sem gud nius, bat go lo olgeta pipol wea i no Jiu. Long kastom an loa blo olgeta Jiu, evri bebi boe mas kate. Diswan hemi saen dat olgeta nao lo famili blo God. Samfala tija i wande fo mekem evriwan hu i biliv fo kate. Diswan bae mekem olgeta fo barava sev nao, olgeta se. Bat Pol hemi se nomoa. God hemi akseptem pipol bikos long kaenfala lav blo hem, wea hemi somaot lo dae blo Jisas. Fo askem olgeta fo kipim kastom an loa blo olgeta Jiu bae hemi lidim olgeta fo kamap olsem slev moa. Hemi no nid nomoa fo adim eni samting go lo wanem Jisas hemi duim finis. Man hu hemi gohed fo falom an tisim olgeta strong tising, o no garem lav, hemi olsem man wea hemi maet blokim samfala from save lo God, bikos wei blo God hemi barava hae fogud. Pol hemi sei, yumi mas biliv an putim trast long disfala sakrifaes blo Jisas, bikos hem nomoa wei fo hemi save stap stret wetem God. Galesia, Stadi 3. Kwestin 1. Wat nao barava impoten samting yu lanem lo Stadi 2? Kwestin 2. Riding fastaem, Galesia, sapta 2, ves 11 an 12. Bat bihaen, taem Pita hemi stap long Antiok, mi go lo hem an barava tok olsem agensim hem, bikos wanem hemi duim hemi no stret. Bikos fastaem, Pita hemi gohed nomoa fo kaikai tugeta wetem olgeta Kristin long Antiok, nomata olgeta no Jiu. Bat taem Jemes hemi sendem samfala man fo kam, Pita hemi fraetem tumas moa disfala seksen hu i laekem evri Kristin fo falom disfala kastom fo kate. So hemi no laek fo stap tugeta moa wetem olgeta Kristin hu i no Jiu. Kwestin 2A. Wae nao yu ting Pita hemi akt olsem ya? Kwestin 2B. Waswe, sapos yu fraetem eni man, yu bin akt long kaen wei tu? Searem wetem grup. Kwestin 3. Wat kaen nogud samting nao hemi hapen bikos lo akson blo Pita? Kwestin 4. Riding fastaem, Galesia, sapta 2 an ves 14. Bat taem mi lukim dat olgeta no stret lo saed blo tru toktok blo gud nius, mi tok lo Pita lo ae blo evriwan olsem, "Yu wanfala man blo Jiu, bat yu bin falom wei blo man hu i no Jiu, an yu no stap olsem Jiu nomoa. So hao nao yu save fosem olgeta hu i no Jiu fo falo olgeta wei blo Jiu?" Kwestin 4. Wea nao Pol hemi toktok go lo Pita? Kwestin 5. Wae nao yu ting Pol hemi kros wetem Pita? Kwestin 6. Riding fastaem, Galesia, sapta 2 an ves 16. Bat mifala save dat God hemi no mekem eniwan fo kamap stret lo ae blo hem bikos hemi falom loa nomoa. Bat olgeta hu i biliv lo Jisas Kraes nomoa, God hemi mekem olgeta fo kamap stret lo ae blo hem. An mifala Jiu tu, mifala biliv finis lo Jisas Kraes. An God hemi mekem mifala fo kamap stret lo ae blo hem, bikos mifala biliv lo Kraes. An hemi no bikos mifala falom loa. Bikos no eniwan save kamap stret lo ae blo God bikos hemi falom loa nomoa. Kwestin 6 garem narafala riding moa. Rom, sapta 3 an ves 22 kasem 24. God seleva nao hemi mekem olgeta pipol hu i biliv fo olgeta stret lo ae blo hem. Diswan hemi duim lo evriwan hu i biliv long Jisas Kraes. An no eni samting nomoa hemi difren long olgeta pipol ya, bikos evriwan olgeta stap lo wei blo sin, an stap farawe long God hu hemi garem paoa fo givim niu laef. Bat long kaenfala lav blo God hemi mekem oketa kamap stret. An oketa no duim enisamting fo kamap olsem. Bat God nao hemi duim fri bikos Jesus Christ hemi mekem oketa stret lo ae blo hem. Kwestin 6. Hao nao bae man hemi save kamap stret lo ae blo God? Kwestin 7. Why nao Christ hemi mas dae? Kwestin 8. Ridim fastaem Galesia sapta 2, ves 19 an ves 20. Long saed blo loa, hemi olsem wea mi dae finis, mekem mi no stap moa andanit lo loa. So mi save laef moa lo saed blo God. Hemi olsem wea mi dae wetem Christ lo kros. An i no mi nao mi stap laef distaem ya, bat Christ nao hemi stap laef insaed lo mi. Disfala laef blo mi long wol ya, mi garem nomoa bikos mi biliv lo San blo God, hu hemi lavem mi, an hemi letem hem seleva fo dae fo helpem mi. Kwestin 8. Disfala wod, "Mi dae wetem Christ lo kros," wanem nao diswan hemi minim? Kwestin 9. Hao nao bae oketa Christian man save soemaot dat Christ hemi stap insaed lo hem? Kwestin 10. Ridim fastaem Galesia sapta 3, ves 1 go kasem ves 5. Yufala karangge pipol long Galesia, yufala i bin heremsave finis disfala toktok abaotem hao Jesus Christ hemi dae antap lo kros ya. So hu nao hemi poisenem tingting blo yufala distaem? Wanfala samting nomoa mi laek fo yufala talem kam lo mi. Waswe, yufala tekem Spirit blo God bikos yufala folom loa, o bikos yufala biliv lo disfala gud nius wea yufala herem? Waswe nao yufala karangge olsem? Yufala bin statem niu laef blo yufala wetem Spirit blo God nao. Waswe, distaem bae yufala trae fo kasem gudfala laef lo paoa blo man nomoa? Yufala bin safa tumas from bilif blo yufala long Christ. Waswe, distaem yufala tingse bilif ya hemi samting nating nomoa? Waswe nao God hemi givim Spirit blo hem lo yufala, an hemi mekem oketa mirakol lo yufala? Waswe, hemi bikos yufala folom loa, o bikos yufala biliv lo disfala gud nius wea yufala herem? Kwestin 10. Why nao yu ting Paul hemi talem oketa pipol lo Galesia oketa i karangge? Kwestin 11. Ridim fastaem John sapta 14 an ves 26. Jesus hemi sei lo oketa disaepol blo hem, "Bat Holy Spirit, wea hem nao hemi fo helpem yufala, bae Dadi ya hemi sendem hem kam lo yufala long nem blo mi." Kwestin 11. Hao nao bae man hemi tekem Holy Spirit? Kwestin 12. Ridim fastaem Galesia sapta 3, ves 6 kasem ves 9. Yufala tingim Abraham. Buk Tambu hemi sei, "Abraham hemi biliv lo God, so hemi luksave lo hem olsem wanfala stretfala man." Yufala mas save, oketa pipol hu i biliv nao oketa barava pikinini blo Abraham ya. Longtaem bifoa, Buk Tambu hemi tokabaotem finis wea God bae hemi mekem oketa pipol hu i no Jew fo kamap stret lo ae blo hem bikos oketa biliv. Long wei ya nao, Abraham hemi herem gud nius fastaem, wea hemi sei, "Bae God hemi yusim yu nao fo blesim evri pipol lo wol ya." So God hemi blesim evriwan hu i biliv lo hem, olsem hemi blesim Abraham hu hemi biliv fastaem. Kwestin 12. Watkaen samting nao yu lanem abaotem Abraham? Kwestin 13. Hu nao Paul hemi kolem oketa pikinini blo Abraham? Kwestin 14. Fo kamap pat lo famili blo God, wat nao hemi minim lo yu? Searem lo grup, sapos yu wiling. Kwestin 15. Ridim fastaem 1 Pita sapta 2, ves 9 an 10. Bat yufala hu i biliv, God hemi siusim yufala finis kamap pipol blo hem. Hemi mekem yufala oketa pris blo King, and oketa holi pipol blo hem. Yufala nao oketa pipol blo God, we hemi susum fo talemaot oketa gudfala waka we hemi duim. God hemi kolem yufala finis, and yufala bin kamaot from tudak and kam insaed lo gudfala laet blo hem. Long bifoa, yufala i no pipol blo God, and God hemi no sore and kaen lo yufala. But dis taem, yufala i barava pipol blo God tru nao, and God hemi barava sore and kaen tumas lo yufala. Kwestin 15. Hu nao Pita hemi tok abaotem lo hia ya? Kwestin 16A. Wanem nao God hemi wandem oketa pipol we hemi bin susum fo duim? Kwestin 16B. Tingim samfala wei we yumi save duim dis wan. Samari and toktok blo stadi 3. Paul hemi wantem oketa Kristin fren blo hem fo no adem eni idea blo man go lo disfala gud nius. No mata Apostel Pita, hemi bin gilti lo dis wan. Hemi bin kaikai and joen wetem oketa Kristin we i no Jew. Den wanfala grup blo oketa Kristin Jew i kam. Oketa ya i barava kipim oketa from oketa Kristin we i no Jew. And Pita hemi kopim wei blo oketa. But God hemi bin givim wanfala spesel dream fo soem love blo hem lo evri pipol, no mata kantri o traeb o kala blo hem i diferen. Yu save faindem dat wan lo Apostel sapta 10 and ves 15. Pita hemi wanfala impoten lida blo sios, and oketa narafala Kristin i folem eksampol blo hem. But Paul hemi tok agensem Pita bikos hem no folem trufala bilif blo gud nius. Yumi mas save dat Paul talem stret dis wan lo fes blo Pita, and hemi no tok bihaen lo hem. Dis wan hemi givim wanfala impoten gaed fo folem wei blo Kristin man. Fo kipim loa hemi minim yumi trae fo mekem yumi seleva stret lo ae blo God. Paul hemi talem klia dat yumi kanduit duim eni samting fo mekem yumi garem salvesen. Yumi mas bilivim wod blo God and trastem oketa promes blo hem nomoa. No eni samting moa yumi save duim. Sapos pipol save waka fo salvesen blo oketa seleva, den Kraes hemi no nid fo dae. But Kraes hemi bin dae finis. Hemi kranki nomoa fo yumi waka had fo duim wanem Kraes hemi bin duim finis. Abraham tu hemi nating sev lo oketa gudfala waka blo hem. God hemi mekem agrimen wetem hem lo wod blo hem long Genesis. Wanem Abraham mas duim nao hem olsem. Hem mas trastem God hu hemi kolem hem. Hem mas biliv lo promes blo God and duim wanem God hemi talem hem fo duim. Bilif blo hem nao hemi mekem Abraham fo stap stret wetem God blo hem. Pipol tede hu i trastem God i olsem Abraham. Oketa waka and wanem yumi duim i nating gud inaf nomoa. Yumi kamap pikinini blo God taem yumi trastem wod blo hem. Dae blo San blo God nao, dis wan nao mekem God fo fogivim sin blo yumi we yumi trastem God. Paul hemi bin tok abaotem dae wetem Kraes and kamap laef moa. Hemi laekem tumas mekem Lord Jesus fo stap ful laef and aksen blo hem. Waswe, yu laek fo kamap olsem tu? Evri dei yumi save askem Holi Spirit fo helpem yumi fo no letem tingting blong yumi seleva fo rulim laef blong yumi. Dis wan nao hemi mas olsem gol blong yumi, and hemi prea blong yumi tu fo kamap olsem. Galesia, stadi 4. Long stadi 3, yumi lukim dat Abraham hemi garem strong bilif. Kwestin 1. Hao nao eksampol blong Abraham hemi enkarejem yu? Kwestin 2A. Hao nao tingting blong yu? Sapos yumi tekem salvesen long wei we yumi stap long gudfala laef and duim nomoa olgeta gudfala waka. Kwestin 2B. Hao nao bilif hemi kam? Kwestin 3. Ridim fastaem Galesia sapta 3, ves 10. Evriwan hu i hole strong fo folom loa, bae God hemi jajem olgeta. Olsem Buk Tambu hemi sei, trabol bae kasem eniwan hu hemi no gohed fo duim evri samting we olgeta raetem finis insaed long buk blong loa. Kwestin 3. Wanem nao hemi mining fo yumi kipim nomoa olgeta loa? Kwestin 4. Ridim fastaem James sapta 2, ves 10. Sapos wanfala man hemi obeim evri loa ya, bat hemi brekem wanfala nomoa, hemi olsem hemi barava brekem evri loa ya nao. Kwestin 4. Wanem nao James talem abaotem kipim olgeta loa? Kwestin 5. Ridim fastaem Rom sapta 6, ves 23. Bikos taem eniwan hemi stap long wei blong sin, wejes blong hem nao dae. Bat from yumi joen wetem Kraes, Masta blong yumi, God hemi givim fri nao disfala present long yumi, we yumi save garem laef we hemi no save finis. Kwestin 5. Wanem nao bae hemi hapen long olgeta hu i brekem loa blong God? Kwestin 6. Ridim fastaem Galesia sapta 3 and ves 11. Hemi klia nomoa ya, God hemi no mekem eniwan fo kamap stret long ae blong hem bikos hemi folom loa. Bikos Buk Tambu hemi sei, olgeta stretfala pipol we olgeta biliv long mi, bae olgeta nao garem tru laef. Kwestin 6. Wae nao no eniwan save kamap stret wetem God taem hemi kipim olgeta loa? Kwestin 7. Ridim fastaem Hebrews sapta 11, ves 1 and ves 6. Taem yumi biliv long God, yumi trastem hem long olgeta samting we hemi bin promisim yumi. Nomata yumi no lukim yet, yumi save dat olgeta samting ya i stap finis. No eniwan save mekem God fo hemi hapi long hem, sapos hemi no biliv. Bikos eniwan hu hemi laek fo kam kolsap long God, hemi mas biliv dat God hemi stap. And hemi mas biliv dat God hemi givim olgeta gudfala samting ya long olgeta pipol hu i kam long hem. Kwestin 7. Hao nao bae yu eksplenem mining blong bilif? Kwestin 8. Ridim fastaem Galesia 3, ves 12 and 13. Bat wei fo folom loa, hemi no kamaot long bilif ya. Nomoa. Buk Tambu hemi sei, man hu hemi duim barava evri samting long loa ya, bae hemi garem laef. Kraes hemi mekem yumi fri finis from disfala wei blong loa fo panisim yumi, we hemi tekem disfala panis blo yumi. Bikos Buk Tambu hemi talem olsem finis, eniwan we olgeta kilim hem dae antop lo tri, God hemi panisim hem. Kwestin 8. Hao nao Jesus save sevem olgeta pipol from panis bikos olgeta i no kipim evri loa? Kwestin 9. Olgeta hu i wande fo mekem God hapi, wat nao hemi diferen lo kipim loa and bilif? Kwestin 10. Ridim fastaem Galesia sapta 3, ves 8 and ves 9. Long taem bifoa, Buk Tambu hemi tok abaotem finis, we God bae hemi mekem olgeta pipol hu i no Jiu fo kamap stret lo ae blo hem, bikos olgeta biliv. Lo wei ya nao, Abraham hemi herem gud nius fastaem, we hemi sei, bae God hemi yusim yu nao fo blesem evri pipol lo wold ya. So God hemi blesem evriwan hu i biliv lo hem, olsem hemi blesem Abraham hu hemi biliv fastaem. Kwestin 10. Hao nao blesing blo Abraham hemi kam from ogeta Ju fo go kasem ogeta pipol lo evri nesen? Kwestin 11. Hao nao ogeta pipol tede i risivim blesing blo Abraham? Kwestin 12. Riding fastaem, Galesia sapta 3, ves 14. Kraes hemi pemaot yumi olsem, mekem ogeta pipol hu i no Ju bae ogeta kasem wanem God hemi promes fo givim lo Abraham. And lo wei ya, yumi hu i bilif, yumi save tekem Holi Spirit we God hemi promesem finis. Kwestin 12. Wanem nao God hemi bin promesem fo ogeta hu i putum tras blo ogeta lo Jesus? Kwestin 13. Riding fastaem, Galesia sapta 3, ves 15, 16 and 17. Ogeta Kristin fren, bae mi tokabaotem wei blo man fastaem. Taem man hemi mekem agrimen wetem nara man, and tufala mekem diswan strong finis, no eni man hemi save finisim diswan o putum samfala toktok moa go lo hem. Nao God hemi talem ogeta promes ya long Abraham wetem pikinini blo hem ya. Buktambu hemi no sei wetem ogeta pikinini, we hemi minim plande pipol, but hemi sei wetem pikinini blong hem, we hemi minim wanfala man nomoa, and hem nao Kraes. Mi minim olsem ya, fastaem God hemi mekem wanfala strongfala spesel promes wetem Abraham. Long 430 yia bihaen, disfala loa hemi kamap. Nao loa ya, hemi no save finisim disfala spesel agrimen, and hemi no tekemaot disfala promes blo God ya. Kwestin 13A. Wat nao hemi kam fastaem, promes blo God fo Abraham o loa blo God? Kwestin 13B. Waswe, God hemi kanselem promes blo hem taem hemi givim ogeta loa? Kwestin 14. Riding fastaem, Galesia sapta 3, ves 18. Sapos yumi mas folem loa fo tekem wanem God hemi givim kam, ogeta gudfala samting ya i no kam lo yumi folem promes blo God nao, nomoa. But God hemi somaot kaenfala lav blo hem, and hemi givim ogeta gudfala samting ya long Abraham folem promes blo hem. Kwestin 14, narafala riding moa, Rom sapta 4, ves 16. Dastawe disfala promes hemi kam lo saed blong bilif nomoa, mekem hemi samting God hemi givim fri nomoa. And promes ya, hemi save kasim evriwan hu i lo laen blo Abraham. Hemi no blo olgeta pipol hu i folem Loa blo Moses, but hemi blo evriwan hu i bilif lo God olsem Abraham, bikos hem ya nao olo blo yumi evriwan. Kwestin 14. From disfala riding, wae nao God hemi givim promes blo hem go lo Abraham and long yumi? Kwestin 15. Riding fastaem, Galesia sapta 3, and ves 19. So waswe, wae nao Loa hemi stap? God hemi adem go Loa ya, mekem olgeta rong samting save kamaot klia moa. Kwestin 15. Wae nao God hemi givim kam olgeta Loa? Kwestin 16. Riding fastaem, Rom sapta 3, ves 20. Taem Abraham hemi tingim promes blo God, hemi no lusum bilif, and no garem tufala tingting lo diswan, but hemi kamap strong lo bilif blo hem, hemi mekhae lo God. Kwestin 16. Lo wat kaen ples nao yu ting se Loa blo God hemi stap lo laef blo yumi tede? Samari and toktok blo stadi 4. Olgeta laea tisa long datfala taem i sensem disfala gud nius abaotem kaenfala lav blo God. Olketa i tok strong fo olketa Kristin mas kipim Loa, wea God hemi givim lo olketa Jiu long taem blo Moses. Bat no eniwan hemi save kipim olketa Loa blo God gudfala. Hemi tru nao dat olketa Loa i no save sevem pipol, bat hemi mekem pipol i sem an gilti nomoa. Evri taem yumi evriwan no save stap falom hao nao God hemi wantem yumi fo stap. Yumi gilti lo ae blo God, an hemi fitim fo yumi mas garem panis. Bat gud nius nao, hemi olsem, bikos bilif nomoa hemi mekem yumi garem raet fo stap stret wetem God. God hemi blesem Abraham, an hemi mekem disfala blesing fo kasim evri nesen lo wol. Evriwan hu i trastem God baebae i risivim disfala sem promis olsem Abraham hemi bin risivim. Sapos God hemi bin givim kam finis promis blo hem, wae nao hemi givim kam moa Loa? Bigfala tingting blo Loa hemi fo soem lo yumi wei blo God an hao yumi bin stap farawe from hem. Olketa Loa i soemaot sin blo yumi an hao yumi no garem hop, an hemi kanduit givim laef. Bat Jesus Kraes nomoa hemi save givim yumi laef. Bikos long kaenfala lav blo God, evriwan wea i trastem Jesus bae i risivim fri gif, wea hemi nao laef wea hem no save finis. God hemi welkamem olketa man an olketa woman kam lo famili blo hem taem olketa biliv lo hem, nomata kala blo olketa i diferen. Yumi nao olketa pipol wea God hemi bin siusim finis. Hemi no siusim yumi bikos yumi duim gudfala waka, bat lo dae blo Jesus lo kros hemi soem dat hemi lavem yumi tumas. Galesia, Stadi 5. Kuestin 1, riding fastaem, Galesia sapta 3 an ves 23. Bat longtaem disfala bilif lo Kraes ya hemi no kamap yet, Loa hemi holem yumi olsem man lo prisin. Hemi bin kontrolem yumi gogo kasem taem wea God hemi soemaot disfala wei blong bilif. Kuestin 1A. Wat nao waka blo Loa? Kuestin 1B. Riding fastaem, Galesia sapta 3, ves 24. Loa hemi gohed fo kontrolim yumi, gogo Kraes hemi kam. An bikos yumi biliv lo hem nao, yumi kamap stret lo ae blo God. Kuestin 1B. Wanem nao ves 24 talem yumi abaotem Loa? Kuestin 2. Riding fastaem, Galesia sapta 3, ves 25. Bat distaem, wea wei blo bilif hemi kam finis, Loa ya hemi no kontrolim yumi nao. Kuestin 2. Kraes hemi mekem oketa Kristin i fri. Waswe, diswan hemi minim yumi save duim enisamting yumi wantem fo mekem yumi hapi? Talemaot rison lo ansa blo yu. Kuestin 3. Galesia sapta 3, ves 26. Yufala evriwan ya, yufala i oketa pikinini blo God, bikos yufala biliv lo Jesus Kraes. Kuestin 3. Lo laef blo yumi, wat nao soem dat yumi bilivim an falom Jesus Kraes? Kuestin 4. Riding Galesia sapta 3 an ves 27. Yufala hu i joen go wetem Kraes, taem yufala baptaes, yufala kamap barava olsem Kraes nao. Kuestin 4. Wanem nao hemi minim fo joen wetem Kraes? Kuestin 5. Galesia sapta 3, ves 28. So no enisamting hemi diferen lo oketa pipol hu i stap joen wetem Jesus Kraes. Nomata oketa Jiu o oketa no Jiu. Nomata oketa slev o oketa i stap fri nomoa. Nomata man o oketa woman. Yufala evriwan i kamap wanfala nomoa. Kuestin 5. Wanem nao disfala ves hemi minim lo yu? Kwestin 6. Riding fastaem, Hibrus sapta 8 an ves 10. Hem ya nao disfala niufala spesol agrimen, wea bae mi mekem wetem oketa pipol blo Israel. Bae mi putum loa blo mi insaet lo maen blo oketa, an bae mi raetemdaon lo hat blo oketa. Bae mi nao God blo oketa, an bae oketa i kamap moa olsem spesol pipol blo mi. Kwestin 6. Long Old Testament profesi, wanem nao oketa saen blo niufala agrimen blo God? Kwestin 7. Riding fastaem, 1 Jon sapta 1, ves 7. Bat sapos yumi falom wei blo laet, olsem God hemi lo laet, bae yumi save stap gud tugeta olowe. An bae blad blo Jisas, San blo God, hemi mekem yumi barava klin from evri sin blo yumi. Kwestin 7A. Watkaen saen nao Jon hemi talem wea yumi blo famili blo God nao? Kwestin 7B. Wanem nao diswan hemi minim lo yu? Searem lo grup. Kwestin 8. Riding fastaem, Galesia sapta 4, ves 1 an 2. Toktok blo mi hemi olsem. Sapos wanfala pikinini hemi smolfala tumas, hemi no save bosim evri samting wea dadi blo hem hemi makem fo hemi onam bihaen. Bae hemi mas stap olsem wakaman fastaem, nomata bae hemi onam evri samting ya. Oketa nara pipol nao i lukaftarem hem an oketa samting blo hem, gogo kasem barava taem wea dadi blo hem hemi makem. Kwestin 8. Waswe nao pikinini hemi nidim man fo lukaftarem hem? Kwestin 9. Riding fastaem, Galesia sapta 4, ves 3. Yumi olsem tu. Taem yumi olsem disfala pikinini yet, yumi stap wakaman blo oketa wei blo wol nomoa. Kwestin 9. Eksplenem hao oketa Jiu wea i stap andanit lo loa i olsem pikinini wea bae hemi risivim oketa bigfala samting lo bihaen. Kwestin 10. Galesia sapta 4 an ves 4. Bat long barava raet taem, God hemi sendem kam San blo hem nao. Hemi bon kam lo wanfala woman, an hemi stap falom loa blo Moses. Kwestin 10. Wanem nao God hemi duim fo soem dat hemi raet taem fo talemaot disfala niufala agrimen? Kwestin 11A. Disfala ves hemi sei Jisas hemi bon lo wanfala woman. Wae nao diswan impoten? Kwestin 11B. Disfala ves hemi sei tu hao Jisas nao bon andanit lo loa blo Moses. Wae nao diswan hemi impoten? Kwestin 12. Galesia sapta 4 an ves 5. Long wei ya nao, hemi save peimaot oketa hu i stap falom disfala loa. Mekem God hemi save adoptem yumi olsem barava pikinini blo hem. Kwestin 12. Wae nao God hemi sendem kam Jisas? Kwestin 13. Galesia sapta 4 an ves 6. An fo soemaot dat yumi oketa pikinini blo hem tru, God hemi sendem kam Spirit blo San blo hem fo stap lo laef blo yumi. Kwestin 13. Hao nao yumi save dat yumi oketa san an dota blo God? Kwestin 14. Galesia, bae mi rid ves 4 baek moa an adem go ves 7. Bat long barava raet taem, God hemi sendem kam San blo hem nao. Hemi bon kam lo wanfala woman, an hemi stap falom loa blo Moses. Den ves 7. So yumi no olsem wakaman distaem, bat yumi barava pikinini blo hem nao. An bikos yumi pikinini blo hem, God bae hemi givim yumi tu wanem hemi bin promisem finis. Question 14. Wanem nao diswan hemi minim lo wokabaot blo yumi wetem God? Question 15. Reading Galesia sapta 4, ves 8 kasem 11. Bifoa, taem yufala no save gud lo God yet, yufala wakaman blo olgeta samting we i no tru God. Bat distaem nao, yufala save gud finis lo God. O moabeta mi se, God nao hemi save gud finis lo yufala. So hao nao yufala laek fo tane go baek moa lo olgeta nogud wei blo wol, we olgeta wik an olgeta barava samting nating nomoa? Waswe, yufala laek fo kamap wakaman blo olgeta samting ya moa? Oltaem nomoa, yufala trae had tumas fo falom olgeta enikaen loa blo olgeta big dei, an olgeta niu mun, an olgeta spesol taem lo yia. Mi wari lo yufala ya. Nogud mi bin hadwaka nating nomoa lo yufala. Question 15. Wanem nao oketa pipol blo Galesia i duim, we hemi mekem Paul fo tingse waka had blo hem fo prisim gud nius lo oketa, hemi wes taem nomoa? Question 16. Samtaem pipol hu i savi lo God, i savi go rong lo Kristian laef blo oketa. Waswe, yu savi tingim and telem kam samfala wei wea diswan maet hapen long tudei? Samari, and oketa toktok lo stadi 5. Oketa pikinini blo God, oketa i fri lo Kraes. Yumi fri from kipim oketa loa blo Ju, taem yumi trastem Jisas. Diswan, hemi no minim dat oketa Kristian bae no savi kipim loa blo God. Bat sapos yumi joen wetem Kraes, Holi Spirit nao hemi helpem yumi fo kipim loa blo God. Long olfala agrimen, pipol i trae fo garem salvesen taem oketa i kipim loa. Long niufala agrimen, pipol i faendem pis wetem God long bilif blo oketa. Long semtaem yumi trastem Kraes fo salvesen blo yumi, yumi enjoem disfala spesol wokabaot wetem God. Yumi kanduit gohed fo weweit and hop lo waka blo yumiseleva, fo mekem God hemi akseptem yumi. Yumi savi distaem dat yumi pikinini blo hem nao. God, hu hemi garem paoa, hemi Dadi blo yumi. Holi Spirit, hemi mekem spirit blo yumi fo savi dat diswan hemi barava tru. Yumi savi garem pis bikos lo wanem Kraes hemi bin duim fo yumi. Samfala gud samting yumi lanem lo disfala stadi 5. Distaem, yumi olsem san and dota blo God, we olsem hemi minim, namba 1, yumi fri from oketa nogud wei blo yumi long bifoa. Yumi joen wetem Kraes. Namba 2, yumi fri fo joen wetem oketa narafala Kristian, nomata oketa garem difren kala skin, o oketa bigman o sif. Namba 3, yumi risivim tu evri samting we hemi blo Kraes. Namba 4, yumi fri from sin, bikos Jisas nao hemi dae fo oketa sin blo yumi antap lo kros. Namba 5, yumi fri from kipim oketa loa. Kraes hemi mekem yumi fri. So yumi mas askem God fo soem yumi hao fo stap olsem oketa fri pikinini blo hem. Galesia, stadi 6. Question 1. Watkaen samting lo stadi 5 nao hemi barava enkarejem yu? Question 2. Reading fastaem, Hebrews sapta 8, ves 1 and 2. Yumi garem Jisas, we hemi diskaen High Priest ya, hu hemi sidaon lo heven lo raet saed blo God, hu hemi garem evri paoa. Hemi waka olsem High Priest lo tambu ples ya, we hemi insaed lo disfala barava tambu haos tent long heven, we pipol no wakem, bat God seleva nao hemi wakem. Question 2. Why nao yumi savi kam lo God wetem tras, and yumi no nid fo fraet? Question 3. Reading fastaem, Galesia sapta 4, ves 12 kasem 17. Mi askem strong lo yufala oketa fren, fo yufala mas folom wei blo mi, bikos mi kamap olsem yufala finis. Yufala ya, yufala no bin duim eni samting rong lo mi ya, and yufala save dat bodi blo mi bin sik tumas, dastawe nao mi save talemaot gud nius lo yufala fastaem ya. Disfala sik blo mi, hemi mekem hem had fo yufala longtaem ya. But nomata olsem, yufala no bin luk nogud lo mi, and yufala nating bin raosim mi. Nomoa. Yufala nao lukaftarem mi gudfala, olsem mi wanfala enjel blo God nao. Ya, yufala lukaftarem mi olsem mi Jesus Christ seleva. Waswe nao, yufala lusim disfala hapi blo yufala distaem? Mi talem tru, yufala laekem tumas fo duim eni gudfala samting nomoa longtaem ya. Sapos yufala save duim, ating yufala wiling nomoa fo tekemaot ae blo yufala and givim kam lo mi fo helpem mi. Waswe, yufala kamap enemi blo mi nao bikos mi talem tru samting lo yufala? Samfala pipol, oketa trae had tumas fo fren gud wetem yufala ya, but hemi no fo eni gudfala samting nomoa ya. Oketa laek fo mekem yufala lusim mi nomoa, mekem yufala save fren gud wetem oketa. Question 3. Why nao oketa pipol blo Galesia i sensem wei blo oketa go lo Paul? Question 4. Reading fastaem, Galesia sapta 4 and ves 19. Oketa pikinini blo mi, hemi mek tu taem nao wea mi olsem woman hu i kosap fo bonem pikinini. Mi feel pain tumas bikos mi weitem taem wea yufala kamap pipol hu i barava folowem wei blo Kraes nao. Question 4. Wanem nao gol blo Paul fo oketa pipol? Question 5. Wanem nao oketa ves ya i talem yumi abaotem Paul? Question 6. Reading fastaem, Galesia sapta 4, ves 22 and ves 23. Buk Tambu hemi talemaot dat Abraham hemi garem tufala san. Woman hu hemi slev blo hem hemi bonem faswan, and woman hu i fri nomoa hemi bonem narawan. Pikinini blo woman hu hemi slev hemi bon kam olsem evri pikinini nomoa. But pikinini blo woman hu i fri nao hemi bon kam folom promes blo God. Question 6. Wanem nao hemi difren long tufala san blo Abraham? Question 7. Reading fastaem, Galesia sapta 4, ves 24 and 25. Oketa samting ya yumi save lukim olsem tok piksa, wea tufala woman ya tufala sowemaot tufala kaen spesel agrimen. Wanfala spesel agrimen hem stat kam lo maonten lo Sinai. And diswan nao hemi Hagar, hu hemi bonem kam oketa pikinini fo stap slev nomoa. Hagar hemi minim Sinai, wea hemi wanfala maonten lo Arabia. But hemi piksa tu lo Jerusalem, bikos Jerusalem hemi stap olsem slev wea oketa pipol blo hem oketa slev tu. Question 7a. What kaen agrimen nao Hagar hemi stan fo hem? Question 7b, reading moa. Galesia sapta 4, ves 28 and ves 31. But yufala oketa Kristian fren, yufala olsem Aesak ya, wea yufala i olsem oketa pikinini blo God from disfala promes blo hem. So oketa Kristian fren, yumi no pikinini blo woman hu i slev ya, but yumi pikinini blo woman hu hemi fri nomoa. Question 7b. What kaen agrimen nao Sera hemi stan fo hem? Question 8. Reading fastaem, Galesia sapta 4 and ves 29. Longtaem ya, disfala pikinini hu hemi bon kam olsem evri pikinini nomoa, hem nao hemi tok spoelem Aesak, hu hemi bon kam folowem pawa blo Spirit blo God. And dis time ya, same something hemi go hed no moa. Question 8. Wanem nau yumi lanem abaut him tu fala san ya lo dis fala ves? Question 9, Galatia chapter 5 and verse 17. Nau wanem dis fala wei blo man fo sin hemi laekem, hemi barava difren lo wanem Holy Spirit hemi laekem. And wanem Holy Spirit hemi laekem, hemi difren lo wanem wei blo man fo sin hemi laekem. Tu fala no save waka tugeta. And dis wan hemi minim we yu no save duem wanem yu laek fo duem. Question 9. Wanem nau yumi lanem abaut him wei blo yumi seleva lo dis fala ves? Question 10. Reading first time, Galatia chapter 5 and verse 16. Mi talem yu fala olsem, yu fala mas letem Holy Spirit fo lidim laef blo yu fala. Mekem yu fala no followem dis fala wei blo man fo sin. Question 10. Wanem nau dis fala ves hemi telem yumi fo yumi no followem no gud wei blo sin? Question 11A. Reading first time, Galatia chapter 5 and verse 1. Christ hemi mekem yumi fri, fo yumi stap fri olowe. So yu fala mas stand up strong nau, and yu fala mas no letem anyone fo mekem yu fala come up olsem oketa slave moa. Question 11A. Wanem nau Paul hemi barava talem oketa Christian fo duem? Question 11B, reading first time, 1 Peter chapter 1, verse 18 and verse 19. Yu fala save finish how God hemi pay him out yu fala from ravis laef we yu fala followem, from oketa olo blo yu fala before. Hemi no pay him out yu fala long something we hemi save no gud no moa, olsem silva and gold, no moa. Hemi pay him out yu fala long dis fala number one blood blo Jesus Christ. Christ hemi olsem wan fala smol fala sipsip fo sakrifisem, we hemi barava klin, and hemi no garim any wrong something lo hem. Question 11B. How nau bae yumi save stand up strong? Talem come some fala example. Question 12. What kind payment nau Jesus hemi duem fo mekem yumi everyone fri? Question 13. Reading first time, Galatia chapter 5, verse 2, kasem verse 4. Listen come gud fala. Mi Paul, mi talem stret lo yu fala. Sapos yu fala letem yu fala seleva fo followem dis fala law fo kate, bae Christ hemi no save helpem yu fala nau ya. And mi talem moa lo yu fala, evri man hu hemi letem himseleva fo followem dis fala law fo kate, bae hemi mas obeem evri poen lo law nau ya. Yu fala hu i trae fo followem law fo mekem yu fala seleva stap stret lo ae blo God, yu fala mekem yu fala seleva fo lusem Christ finis, and fo lusem kind fala love blo God tu. Question 13. From oketa ves ya we mi ridim finis, kate hemi minim wat ya? Question 14. What kind warning nao Paul hemi givim for oketa pipol hu i biliv and suse for folowim way and kastom blong oketa Jew for kate? Question 15. Galesia sapta 5 and ves 5 and 6. But mifala biliv we God bai hemi mekim mifala kamap stret lo ai blong hem, long paoa blong Holy Spirit. Bikos taem eniwan hem joen finis wetem Jesus Christ, sapos man hemi kate o hem no kate, hemi samting nating no moa. But bigfala samting nao hemi way blong biliv we hemi soaot lo love. Question 15. Wanem nao tufala samting we biliv hemi soaot lo laef blong yumi? Question 16. Reading first time from John sapta 6, ves 28 and ves 29. Nao oketa askem hem, hem nao Jesus ya, oketa askem hem, wanem nao oketa samting we mifala mas duim, mekem mifala duim nomoa wanem God hemi laekem? So Jesus hemi anserem oketa nao, wanem God hemi laekem hem olsem, yufala mas biliv lo mi we God hemi sendem mi kam. Question 16. What kind waka nao yumi save duim for mekem yumi stap stret wetem God? Samari and toktok blong stadi 6. No go baek. Paul hemi safa from samfala siknes. But nomata olsem, oketa pipol blong Galesia i welkamem hem olsem mesenja blong God. Oketa i hapi long prising blong Paul abaotem trufala tising blong God. But oketa laea tisa ya i benem disfala gud nius we oketa i herem long Paul. Oketa laea tisa ya i lukaotem pipol for presem oketa, mekem oketa i garem glori for oketa seleva. Paul hemi barava sapraes for gud, and hemi no hapi long wei blong oketa laea tisa ya. Hemi laekem oketa Kristian for biliv long Jesus, foloem hem and grow up olsem Kraes. Long Old Testament histori, Paul hemi mekem oketa for tingim moa abaotem tufala san blong Abraham. God hemi bin promes for givim wanfala san for Abraham and Sera. But biliv blong Sera hemi stat for wik daon nao. Nomata hemi save long promes ya blong God, but wei blong hem hemi slow. Hemi luk olsem promes ya for garem pikinini hemi slow tumas for hapen. So Sera hem duim samting foloem tingting blong hem seleva. Hemi givim go slev gele blong hem, Hagar, for Abraham hemi slip wetem. Foloem kastom, Ismael, we hemi san blong Hagar, hemi olsem barava pikinini blong Sera. But samting ya i no wanem God hemi bin planem. Isaak hemi should gif blong kaenfala lav blong God tu for tufala. And hemi should no kamaot from plan blong woman, bikos God hemi nating fogetem nomoa promes blong hem ya. God hemi wantem Abraham and Sera for save dat long tingting blong man, hemi had nao for tufala garem wanfala san. And tufala bae no save mekem plan blong God for hapen. Yumi samtaem no save weitem taem blong God. Yumi trae for duim oketa samting for yumi seleva. Samtaem maet yumi weitem God longtaem lelebet for duim waka blong hem. But evritaem God hemi kipim oketa promes blong hem ya. Tufala woman ya i stan for olfala and niufala agrimen. Hagar hemi piksa blo slev woman, we hemi lo. Sera hemi stan fo niufala samting we God hemi duim lo kaenfala lav and mesej blo hem lo Kraes. Nao struggle wetem oketa pipol we i bon kam lo laen blo Ismael, and oketa pipol we i bon kam lo laen blo Isaak, i gohed nomoa kasim tude. So hemi semsem wetem olfala wei blo yumi and niufala wei blo yumi long Jesus tu ya. Tufala kaen laef ya bae i gohed fo struggle olowe nomoa. Galesia 5 hemi stat wetem wanfala important mesej olsem: Kraes hemi mekem yumi fri. So yumi mas stap fri. Wanfala wei nomoa fo yumi stap fri nao i fo stap joen wetem Kraes olowe and foloem wei blo hem. Oltaem yumi mas tingim nomoa dat biliv blo yumi hemi mas soaot lo lav blo yumi fo oketa pipol. Galesia, stadi 7. Question 1. Serem kam samfala wei we biliv blo yumi save soaot lo lav. Question 2. From Stadi 6, wea nao Sarah hemi rong fo letem slev gele blo hem fo slip wetem Abraham? Question 3. Reading fastaem, Galesia sapta 5, ves 7 an 8. Long bifo, yufala gohed gudfala lo laef blo yufala lo Kraes. Hu nao hemi stopem yufala fo no obeim moa disfala tru toktok? I no God nao hemi mekem yufala fo duim diswan, bikos hem nao hemi kolem yufala fo kamap fri. Question 3A. Wanem nao Paul hemi minim fo yufala gohed gudfala lo laef blo yufala lo Kraes? Question 3B. Serem kam samfala samting wea hemi maet stopem oketa Kristian fo gohed gudfala lo laef lo Kraes. Question 4. Hebrews sapta 12 an ves 1 an 2. Nao disfala bigfala seksen long oketa olo blo yumi long bifo, oketa stap raonem yumi fo soemaot gudfala wei fo bilif. Dastawe yumi mas lusim evri samting wea i stopem yumi fo no gohed fo bilif lo God. An yumi mas lusim tu wei blo sin wea i save holetaet tumas lo yumi. An yumi mas gohed strong olowe fo ran lo disfala resis wea God hemi mekem fo yumi ran lo hem. Yumi mas gohed fo lukluk go lo Jisas, wea hem nao hemi mekem disfala wei fo yumi save bilif. An hem nao hemi lukaftarem bilif blo yumi gogo kasem en lo resis blo yumi. Question 4. Long disfala reading lo Hebrews, wanem nao yumi mas duim fo ran lo disfala resis wea hemi lo fran blo yumi? Question 5. Reading fastaem, Galesia 5, ves 9. Yufala save finis, lelebet yist lo flaoa nomoa hemi naf fo mekem evri bred i kamap bigfala. Question 5A. Wanem nao Paul hemi minim lo disfala ves? Question 5B. Waswe, yu save aplaem diswan lo Kristian laef long tude? Hao nao fo duim diswan? Question 6. Reading fastaem, Galesia sapta 5, ves 10. Bat bikos yumi stap joen wetem Masta, mi barava save dat bae yufala falom nomoa tingting blong mi ya. An nomata hu nao disfala man hu hemi trae fo spoelem tingting blong yufala, bae God hemi panisim hem. Question 6. Wae nao Paul hemi barava save dat olketa Kristian pipol blong Galesia baebae i no save tanawe from trufala bilif? Question 7. Reading fastaem, Jude an ves 4. Mi raet go long yufala olsem, bikos samfala pipol olketa bin kam haed fo joen wetem yumi long sios. Olketa ya no barava bilif long God. Olketa sensim tru tising abaotem kaenfala lav blong God, wea hemi mekem yumi fri, fo laea tising wea olketa sei yumi fri fo duim enikaen rabis samting. An olketa les long Jisas Kraes, wea hem nomoa hemi King an Masta blong yumi. Longtaem bifo, Buktambu hemi talemaot finis disfala panis wea bae hemi kasem olketa pipol olsem. Question 7. Hao nao disfala ves long Jude hemi talem yumi abaotem pipol hu i sensim disfala tru tising? Question 8. Galatians sapta 5, las haf long ves 10. An nomata hu nao disfala man hu hemi trae fo spoelem tingting blong yufala, bae God hemi panisim hem. Question 8. Long disfala ves, wanem nao Paul hemi talem baebae hemi hapen long olketa laea tisa ya? Question 9. Galesia 5, ves 13. Olketa Kristian fren, hemi tru wea God hemi kolem yufala fo stap fri. Bat nogud yufala tingse yufala fri fo falom wei blong sin nao. Nomoa. Yufala mas helpem evriwan gudfala, bikos yufala save lavem yufala evriwan ya. Kuestin 9. Watkaen woning nao Paul hemi givim abaotem disfala fridom wea olketa Kristin i enjoem? Kuestin 10. Hao nao baebae olketa Kristin i sud somaot dat olketa i fri long Kraes? Kuestin 11. Galesia sapta 5 an ves 14. Evri samting long Lo blong Moses ya hemi joen tugeta nomoa insaet wanfala lo wea hemi sei, yufala mas barava lavem olketa wantok olsem yufala lavem yufala seleva. Kuestin 11. Wanem nao tising blong Lo? Kuestin 12. Tingim olketa neiba an pipol hu i kolsap long yu. Waswe, yu save talem se yu lavem olketa olsem yu lavem yuseleva? Wanem nao samfala wei yu save somaot Kristin lav long olketa? Kuestin 13. Riding Galesia sapta 5 an ves 15. Bat sapos yufala gohed fo kros an fo faet olobaot nomoa long yufala seleva, yufala mas lukaot. Nogud yufala spoelem yufala seleva finis. Kuestin 13. Watkaen woning nao hemi fo olketa Kristin tude long disfala ves? Kuestin 14. John sapta 13, ves 34. Mi givim niufala lo long yufala. Yufala mas lavem yufala evriwan. Mi lavem yufala, an long sem wei ya, yufala tu mas lavem yufala evriwan. Kuestin 14. Watkaen niu komanmen nao Jisas hemi bin givim long olketa hu i falom hem? Kuestin 15A. Waswe, hemi isi fo lavem narafala man, nomata man ya wei blong hem i nogud? Hao nao bae yumi duim olowe? Kuestin 15B. Waswe, yu save searem enikaen samting yu gotru long hem bifoa? Eni semkaen samting. Searem kam. Samari an toktok blong stadi 7. Kipim lo blong lav. God hemi givim yumi wod blong hem fo gaedem an gadem yumi. Baebol hemi helpem yumi fo grou strong long bilif blong yumi. Yumi muv go from stat long trufala tingting blong wod blong God, olsem milk blong wod blong God, go long strongfala tising, olsem strong kaikai blong wod blong God. Yumi lanem wanem hemi tru an wanem hemi laea. Yumi mas save wanem nao Baebol hemi talem, an yumi nid fo disiplinim yumi fo falom. Olketa Kristin i no fri fo mekem olketa narafala pipol fo fil nogud o fo no stap gudfala. Yumi fri fo mekem narafala man fo mekem mistek. Sapos lav hemi stap insaet long hat blong yumi, den yumi mas somaot lav ya fo olketa narafala pipol. Trufala fridom i soaot long olketa waka yumi duim fo narafala pipol an i no long selfis wei. Samfala pipol long Galesia i nidim disfala woning wea hem givim from Paul. Maet yumi nid fo lukluk long hat blong yumi tu. Waswe, olketa pipol raonem yumi i lukim dat yumi i sevem olketa narafala pipol wetem lav? O yumi mekem olketa fo fil nogud an mekem God hemi stap no hapi? Jisas hemi no sei dat hemi rong fo lavem yumi seleva. Bat hemi sei yumi mas lavem olketa narafala pipol olsem yumi lavem yumi seleva. Diswan hemi barava salensim yumi ya. Long hao nao yumi duim diswan fo olgeta pipol we yumi nating laekem? Olsem hao nao bae yumi lavem olgeta? Yumi can't do it, duim nao. Holi Spirit nomoa save putum lav blo God insaed lo hat blo yumi. Disfala niu laef we God hemi givim hemi sensim wei we yumi tingting and akt. Jisas hemi dae fo olgeta sin blo yumi and hemi sevem yumi from paoa blo Setan. Ravis wei blo sin hem sud no pulum yumi. Holi Spirit hemi gohed fo waka fo mekem maen blo yumi kamap niufala and fo mekem yumi kamap olsem Lod Jisas. Pipol hu i save lo yumi, olgeta sud lukim sens lo laef blo yumi. Ma yumi no save duim diswan lo strong blo yumi seleva, bat fo stap falom paoa blo Holi Spirit hu hemi stap wetem yumi olowe. Kraist hemi mekem yumi fri fo lavem God and olgeta narafala pipol, and waka fo God and olgeta narafala pipol. Galesia, Stadi 8. Kwesten 1. Searem eni samting we yu faendem hemi helpem yu long last stadi abaotem loa blo lav. Kwesten 2, garem riding fastaem. Matthew sapta 22, ves 37 kasem ves 39. Hem olsem. Nao Jisas hemi se, Yu mas lavem God, Masta blong yu, long evri samting long maen blong yu, and long evri tingting blong yu, and long evri strong blong yu. Disfala loa nao hemi bigfala, and hemi nambawan winim evri nara loa. And mektu loa we hemi nambawan moa hemi olsem: yu mas lavem olgeta nara man long sem wei yu lavem yu seleva. Kwesten 2. Jisas hemi talem se tufala impoten komandmen nao. Hemi olsem: Wat nao komandmen namba 1? And kwesten 2: Wat nao komandmen namba 2? Kwesten 3, riding fastaem, Galesia sapta 5 and ves 16. Mi talem yufala olsem: yufala mas letem Holi Spirit fo lidim laef blong yufala. Mekem yufala no falom disfala wei blong man fo sin. Kwesten 3A. Waswe nao yumi save eksperiensem stragel insaed long laef? Kwesten 3B, riding fastaem, Galesia 5, ves 17. Nao wanem disfala wei blong man fo sin hemi laekem, hemi barava difren long wanem Holi Spirit hemi laekem. And wanem Holi Spirit hemi laekem, hemi difren long wanem wei blong man fo sin hemi laekem. Tufala no save waka tugeta. And diswan hemi minim we yu no save duim wanem yu laek fo duim. Kwesten 3B. Wanem nao yumi save duim abaotem disfala stragel? Kwesten 4. Riding fastaem, Galesia 5, ves 19, 20, and 21. Lisen kam. Wanem hemi kamaot long wei blong man fo sin, hemi klia nomoa. Hemi mekem man fo gohed long enikaen doti laef, and fo stap enemi, and fo raoa, and fo joles, and fo kros, and fo tingim olgeta seleva nomoa, and fo faet, and fo kovetem samting blong nara man, and fo drang tumas, and fo gohed long enikaen samting olsem moa. Mi talem strong long yufala olsem mi talem bifo finis. Olgeta pipol hu i gohed long olgeta wei olsem ya, bae olgeta no save kasem kingdom blong God. Kwesten 4. Wat kaen woning nao hemi fo olgeta we i gohed fo hole strong long olgeta olofala nogud wei blong olgeta? Kwesten 5. Riding fastaem, Rom sapta 8, ves 5 kasem 8. Olgeta pipol hu i falom nogud wei blong sin, olgeta tingting tumas long olgeta nogud samting blong wol. Bat olgeta pipol hu i falom Holi Spirit, olgeta tingting tumas long wanem Holi Spirit hemi laekem. Sapos wei blong sin hemi kontrolem maen blong man, bae hemi dae long hem. Bat sapos Holi Spirit hemi kontrolem maen blong man, bae hemi garem laef an piis. Bikos man hu hemi tingting tumas long nogud wei blong sin, hemi enemi blong God. An pipol wea wei blong sin hemi kontrolem olketa, olketa no save mekem God fo hapi long olketa. Kwestin 5. From disfala ves wea mi jes ridim finis, watkaen sens nao hapen long man wea Holi Spirit hemi kontrolem hem? Kwestin 6. Riding fastaem, Galesia sapta 5 an ves 22 an 23. Bat olketa gudfala wei blong Holi Spirit nao hemi mekem man fo lavem evriwan, an fo barava hapi, an fo garem piis, an fo stap wiling fo weit nomoa, an fo kaen long pipol, an fo somaot gudfala wei, an fo kipim promis olowe, an fo no raf, an fo stopem wanem bodi blong hem seleva nomoa hemi laekem. No eni toktok long lo hemi agensim olketa samting olsem ya. Kwestin 6. Wanem nao pipol save lukim long laef blong Kristin man? Kwestin 7. Yu seleva askem God fo mekem frut blong Holi Spirit hemi grou long laef blong yu, an yu prea abaotem eni eria long laef wea yu faendem hem had. Kwestin 8. Riding fastaem Galesia sapta 5, ves 24 kasem 26. Olketa pipol blong Kraes, olketa nilam long kros disfala wei blong man fo sin, wetem evri ravis tingting fo duim olketa nogud samting. Holi Spirit hemi givim laef long yumi. So yumi mas gohed fo falom wei blong Holi Spirit tu. Yumi mas no praod, an no mekem olketa narawan fo kros, an yumi mas no jeles long olketa. Kwestin 8. Wat nao hapen long olofala wei blong sin long laef blong man hu i biliv? Kwestin 9. Wat nao yumi sud duim fo helpem yumi fo gohed falom wei blong Holi Spirit? Kwestin 10. Riding fastaem Galesia 5 an ves 26 baek moa. Yumi mas no praod, an no mekem olketa narawan fo kros, an yumi mas no jeles long olketa. Kwestin 10. Waswe nao woning long ves 26 hemi barava impoten fo olketa Kristin? Kwestin 11. Riding fastaem Galesia sapta 6 an ves 1. Olketa Kristin fren, sapos wanfala man hemi duim samfala sin, yufala hu i falom Holi Spirit nao, yufala mas helpem hem fo kamap stret moa. An yufala mas duim diswan long wei wea hem no raf. Bat yufala mas lukaot nogud yufala tu duim semkaen sin. Kwestin 11. Wat nao tufala samting olketa pipol hu i biliv save duim taem eniwan hemi sin? Kwestin 12. Riding Galesia sapta 6 an ves 2. Yufala mas helpem eniwan blong yufala wea trabol hemi kasem hem, mekem yufala barava falom lo blong Kraes. Kwestin 12. Tingting long samfala wei wea yumi save help fo karim olketa hevi samting from olketa narafala pipol. Kwestin 13. Riding fastaem Galesia sapta 6, ves 4 an 5. Evriwan mas lukluk gud long hem seleva sapos waka blong hem hemi gud o nomoa. Sapos waka blong hem hemi gud, hemi save hapi long wei blong hem seleva, nomata hemi no lukluk tumas long wei blong nara man. Bikos evriwan mas lukaftarem olketa samting long laef blong hem seleva. Den riding moa, Rom sapta 12 an ves 3. Long wanem God hemi givim kam long mi, mi talem long yufala. Yufala no ting hae long yufala seleva tumas. Bat yufala mas ting abaotem yufala seleva long stretfala wei nomoa, falom biliv wea God hemi givim long yufala. Kwestin 13. Lo watkaen wei nao yumi save mekem yumi seleva fo bilivim wanem hemi no tru? Kuestin 14. Hao nao yumi save gadem yumi seleva from bilivim wanem hemi no tru? Searem kam. Kuestin 15. Ridim fastaem Galesia sapta 6 an ves 6. Eniwan hu hemi lane abaotem toktok blo God, hemi mas searem olketa gud samting hemi garem wetem tisa blo hem. Kuestin 15. Watkaen samting nao Paul hemi tisim insaed lo disfala ves ya? Wat nao yumi mas searem? Kuestin 16. Ridim Matthew 10, ves 10. Hem olsem. An yufala mas no tekem eni lelebet seleni wetem yu. An yufala mas no tekem eni basket o sandol o wokingstik wetem yufala lo rod. An yufala tekem nomoa wanfala kaliko, bikos man hu hemi waka, hemi fitim fo olketa lukaotem hem ya. Kuestin 16. Wanem nao Jesus hemi sei abaotem diswan? Kuestin 17. Hao nao diswan hemi salensim olketa Kristin lo sios long tude? Samari an olketa toktok blo stadi 8. Tufala wei fo stap falom. Paul hemi wandem olketa Kristin fo stap falom wei blo God long laef blo olketa. Evritaem hemi tok strong lo olketa hu i biliv fo wakabaot wetem Holi Spirit. Wakabaot wetem Holi Spirit hemi minim fo yumi stap andanit lo kontrol blo God. Yumi mas obeim evri samting wea God hemi talem lo wod blo hem wetem ful hat blo yumi. Yumi mas stap falom nomoa paoa blo Holi Spirit. Evritaem yu mas letem Holi Spirit fo lidim yumi. Spirit blo God nao bae helpem yumi. Evritaem Holi Spirit hemi lidim pipol fo falom wod blo God. Taem yumi gohed fo wakabaot lo wei blo God, an Spirit nao hemi lidim yumi, baebae yumi kanduit lisin lo strongfala tingting fo duim olketa selfis wei. Bat sapos samtaem yumi sin, yumi mas konfesem go lo God, bikos hemi save fogivim yumi bikos lo wanem Kraes hemi duim finis lo kros. Wod blo God hemi bin givim yumi samfala gaedlaen. Eksampol, olketa Kristin wea Spirit hemi bin lidim olketa, i nating save falom nomoa olketa wei ya. Paul hemi talem lo hia olsem long taem yumi no save wanem fo duim, yumi mas askem Holi Spirit fo gaedem yumi. Holi Spirit hemi waka wetem evri Kristin fo stretem olketa lo samfala eria lo laef blo olketa. God hemi givim yumi strongfala wei fo tingting, mekem yumi soemaot olketa plan wea God hemi givim yumi. Holi Spirit hemi helpem yumi fo lanem hao fo kontrolem yumi seleva. Lav nao hemi nambawan frut blo Holi Spirit. Joe hemi soem dat yumi barava hapi an satisfae. Piis hemi ansa long joen wetem God, an hemi lid go lo strongfala tingting fo garem piis wetem olketa narafala pipol. Wiling fo weweit nomoa, an kaen lo olketa pipol, an fo soem gudfala wei, an fo kipim promis olowe, an fo no raf. Hemi soem yumi barava kea fo olketa nara pipol. Taem yumi kontrolem yumi seleva, hemi minim God nao kontrolem yumi. So diswan hemi soem dat seleva hemi dae lo kros. Galesia sapta 6 hemi tokabaotem olketa frut lo Holi Spirit taem olketa duim waka. Taem wanfala brata o sista hemi sin, olketa narafala Kristin mas no raf, bat hambolem olketa seleva, an helpem hem fo kambaek moa lo felosip. Yumi mas no praod o jajem man. Yumi mas keaful nogud yumi seleva sin tu. Olketa Kristin man i mas redi fo helpem olketa narafala Kristin tu hu i kari hevi. Olketa hu i strong mas sapotem olketa hu i wik lo laef, an olketa wea i wari, o wea olketa diskarej, o sik. Bikos yumi joen wetem Kraes, yumi save winim disfala strongfala wei fo selfis. Yumi mekem olofala wei fo sin hemi wikdaon. So yumi mas wakabaot wetem Spirit evri dei. Jesus an Holi Spirit blo hem mekem yumi fo win. An yumi mas letem oketa frut blo hem fo soaot lo laef blo yumi. Galesia, Stadi 9. Kuestin 1. Searem eni tingting blo yu from Stadi 8 wea hemi helpem yu. Kuestin 2. Galesia 6 ves 2 hem tokabaotem lo blo Kraes lo las stadi. Wanem nao disfala lo blo Kraes? Kuestin 3. Ridim fastaem Galesia sapta 6, ves 7. Yufala mas no tingting rong long diswan. Hemi had tumas fo eni man hemi save laea lo God. Yumi save havest lo gaden nomoa wanem yumi plantem fastaem ya. Kuestin 3. Wat nao woning blo Pol fo oketa Kristin tude lo disfala ves? Kuestin 4. Ridim fastaem Matiu sapta 6, ves 19 kasem 21. An Jisas hemi sei moa, Yufala mas no hipimap oketa risis blo yufala lo disfala wol. Bikos oketa kokoros an rasta i save spoelem nomoa. An oketa man fo stil, oketa save brekem haos fo stilim risis ya tu. Bat yufala mas hipimap oketa risis blo yufala lo heven, wea no eni kokoros an no eni rasta save spoelem. An lo heven, no eni man fo stil save brekem haos fo stilim oketa risis ya tu. Bikos ples wea risis blo yu hemi stap lo hem, lo ples ya nao tingting blo yu hemi stap lo hem tu. Kuestin 4 A. Lo wea nao Jisas hemi sei oketa pipol hu i falom hem mas putum risis blo oketa? Kuestin 4 B. Wanem nao disfala toktok blo Jisas hemi minim fo yumi tude? Kuestin 4 C. Waswe nao disfala samting hemi impoten tude lo yumi? Kuestin 5. Ridim fastaem Galesia 6, ves 8. Man hu hemi plantem enisamting falom wei blo man fo sin, bae wei blo dae nao hemi kamaot lo diswan. Bat man hu hemi plantem enisamting falom wei blo Holi Spirit, bae tru laef wea hemi no save finis nao hemi kamaot lo wanem hemi plantem. Kuestin 5. Wanem nao tufala samting yumi save tekemaot from wat nao yumi plantem lo laef blo yumi? Kuestin 6. Ridim fastaem Mek 2 Korin, sapta 9 an ves 6. Yufala mas tingim gud. Eniwan hu i plantem lelebet sid nomoa, bae lelebet frut tu hemi save kamaot lo hem. An eniwan hu i plantem plante sid, bae plante frut tu hemi save kamaot lo hem. Kuestin 6. Hao nao disfala riding lo Korin hemi salensem yu? Kuestin 7. Galesia sapta 6 an ves 9. So yumi mas no taet fo duim oketa gud samting ya. An sapos yumi no givap lo diswan, bae yumi save tekem oketa gudfala samting wea i redi finis lo barava taem blo hem. Kuestin 7. Watkaen promis nao yu faendem lo disfala ves? Kuestin 8. Tingim samfala rison wae nao oketa Kristin maet taet fo duim wanem hemi gud. Kuestin 9. Galesia sapta 6 an ves 10. Dastawe nao lo evri taem wea samting hemi kamap, yumi mas duim oketa gudfala samting lo evri pipol. An bikfala samting nao hemi fo duim diswan long oketa pipol hu i stap insaet lo famili blo God. Kuestin 9. Wanem nao yu tingim Pol hemi minim fo duim gudfala samting lo evri pipol? Question 10. Ridim fastaem John sapta 13, ves 34 an ves 35. Mi givim niufala lo long yufala. Yufala mas lavem yufala evriwan. Mi lavem yufala, an long sem wei ya yufala tu mas lavem yufala evriwan. Sapos yufala lavem yufala evriwan, bae evri pipol i luksave dat yufala nao olgeta disaepol blong mi. Diswan hem wod wea Jisas hem talemaot. Question 10. Wae nao olgeta hu i biliv mas kea fo olgeta seleva an fo olgeta narafala pipol? Question 11. Ridim fastaem Galesia 6, ves 14. Bat long mi ya, bae mi save tok praod nomoa long kros blong Masta blong yumi, Jisas Kraes. Bikos from wanem Kraes hemi duim taem hemi dae long kros, wei blong wol ya hemi dae finis long tingting blong mi. An mi seleva ya, mi dae finis wetem Kraes, mekem mi no save falom wei blong wol moa. Question 11. Wanem nao wanfala samting nomoa Pol hemi save tok praod abaotem? Question 12A. Wanem nao disfala kros blong Kraes hemi minim long laef blong Pol? Question 12B. Searem wanem nao kros hemi minim long laef blong yu. Question 13. Eksplenem long wod blong yu wanem nao hemi barava impoten samting fo somaot dat yu nao yu wanfala Kristin. Question 14. Ridim fastaem Mek-2 Korin sapta 5, ves 17 an 18. Taem eniwan hemi joen wetem Kraes, God hemi mekem hem niufala moa. Olgeta olfala samting i go finis, an olgeta niufala samting nao i kam. Evri samting ya nao God hemi duim long yumi. Hemi mekem yumi kambaek an fren gud moa wetem hem long wanem Kraes hemi duim. Question 14. Hao nao man hemi kamap niufala man? Pol hemi finisim leta blong hem wetem wanfala woning olsem: Yufala kanduit fo trikim God. Hemi talem moa olsem, laef wea yumi seleva kontrolem hemi diferen from laef wea Holi Spirit hemi kontrolem. Evriwan hu i siusim fo stap falom wei blong sin, bae trabol kasem olgeta. Bat olgeta wea i stap falom Holi Spirit, baebae i garem laef wea hemi no save finis. Hemi impoten fo trenem yumi fo gohed strong long taem fo prea an fo ridim Baebol. Yufala mas no feel discourage sapos pipol i no hapi wetem waka blong yufala, bikos reward blong God baebae hem kam. Pol hemi samaraesem tising blong hem olsem: Samting wea hemi impoten nao fo kamap niufala man bikos long Jisas Kraes. Hem nomoa wei fo yumi kam long God. Diswan hem long John 14, ves 6. Yumi akseptem evri samting wea Jisas hemi duim fo yumi long kros, an aplaem long laef blong yumi, yumi kamap barava niufala man. Laef blong Pol hemi barava jenis taem Jisas hemi kam long laef blong hem. Hemi givap fo falom olgeta lo blong Jiu olsem wanfala slev. Distaem olsem hemi hapi an wiling fo kamap wanfala slev blong Lod Jisas, hu hemi laef baek from dae. Hemi fesim plande had taem bikos hemi falom Kraes. Olgeta mak long soa blong bodi blong hem i somaot safering blong hem. Nomata olsem, Pol hemi hapi distaem. Pol hemi askem olgeta hu i biliv long Galesia fo siusim gudfala wei. Hemi barava laekem olgeta fo trastem Jisas an akseptem fri gif blong God long niufala laef. Hem nao barava fridom tru nao. Waswe, yufala bin ekspiriensem disfala fridom fo trastem Jisas? O waswe, yufala trae had yet fo duim eni gud waka o eni gud samting fo God hemi hapi long yufala an mekem yufala fri? Jisas hemi dae fo mekem yumi fri from slev an from olgeta selfis wei an sin blong yumi. Hemi no nid moa fo yumi kipim plante rul an loa. Holi Spirit blong God hemi givim laet an laef long taem blong tudak long yumi. Hemi tisim yumi evri dei fo wokabaot olsem fri pikinini blong God. So susim fridom nao.